Hello ripengrang, sakantikon rimchaksoa angni gital videona. Dikemung da·o na·simang ian lucky drawni, ian na·simang lucky draw, ia lucky draw banoni ine na·simang chanchinaba gnang, indiba ia lucky drawde ian Baghmara South Garo Hills Meghalayani ne ripengrang. Ia Baghmara South Garo Hillsni lucky draw ara mija Decemberni 8 tariko kal·ani dongachim, indiba dingtang dingtang man·dikarangni gimin bisong ara ian April jaona ra·doa ne ripengrang, Aprilni 10-na ra·doa. Da·ode 10-ode kal·aigenok, ian salgni salgnisan ong·jok. Na·simang jemang ra·na chanchienga, na·simang ta·rak ra·boha, jemang ra·na chanchienga, na·simang man·janaba gnang mo ripengrang. Dikemung na·simang chanchienga, ia ticketni damara baita ine chanchinaba gnang. Ian kingsakode 200 ne, indiba book ra·ode 500 ne ripengrang. Ian booksao kinggittam ticket donga, dikemung ia book number mung kingbri. Na·simang jemang ra·gen, na·simang namen, na·simangna offer on·a dake na mo ripengrang, ian ticket kingbri ong·genok ia book number mungde. Dikemung na·simang 200 mangko prizeko man·gen. An·ching joljol ian nina hai. Ia an·ching prizerangko nigatchim, ian first prizeko nigatchimode ian Mahindra Thar Roxx ne ripengrang, Mahindra Thar Roxx. Second prize ara Maruti Ertiga, dikemung third prize ara Maruti Swift, fourth prize ara TVS Auto petrolni ne ripengrang. Dikemung 5 number ara Hunter 350, dikemung 6 prize ara Xpulse 200, dikemung 7 prize ara Ntorq TVS, dikemung 8 prizeba TVS Ntorq, dikemung 9 prize ara 1,50,000 cash tangka ne ripengrang. Dikemung 10 prizeko nigatchimode ian 1,00,000 cash tangka, aro 11-ba 1,00,000 cash tangka. Dikemung sak 20-na consolation prize ara dongsienga, ian dongsienga, na·simang nikna gita man·enga. Ian sak 20-na ian smartphone on·gen ne ripengrang, smartphone on·gen. Na·simang ian consolation prize ong·ode smartphoneko man·gen. Dikemung ia book cover ara, bookni prizerang mai mai donga ine chanchinaba gnang. Ian bookni prizeko nigatchim ong·ode first prize ara 1,00,000, second ara 50,000, third ara 25,000, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10-onade ian 15,000 ong·a ne ripengrang. Na·simang ian book prize, iarangde book prize ong·enga. Dikemung prize chu·gimikko nigatchim ong·ode ian main prizede sak 11-na, dikemung consolationde sak 20-na, dikemung book prizemungde ian sak 10-na, dikemung chu·gimikko nigatchim ong·ode sak 41-na prizerang dongsienga. Jemang na·simang ra·na chanchia, na·simang ta·rak ra·boha, maina housede ian 1 aro 2-san, ticketba limitedsan ne ripengrang. Na·simang ra·na chanchigiparangde screen-o nikgipa numberona contact ka·bo aro ra·boha mo ripengrang, an·tangtangni rasongko nina sikachim ong·ode, na·simang nina gita man·gen. Dikemung da·al videode inditan, videoko nisiko sakantikon mitela.